พี่น้อง ซุมเจ้าจำมื้อที่ศิลปินอีสานนครศิลป์สามสี่คนไปลาบอสโนดลงจากอีสานนครศิลป์บ่ อุ๊ย ไปนำกันตอนนั้นสามสี่คน ไปลาบอสโนดพี่น้อง ก็มีแต้มสีอนุทัย มีเจมส์บอลธนกิจ มีอายปาลิตา ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ไปขอลาบอสโนด ขอลงพะนะว่านั่นน่ะ แฮงแต้มสีตอนลาวลาเทิงเวทีเนาะ โอ้ย น้ำตาข้อยสิไหลนำลาว ลาวว่าลาวอยู่กับอีสานนครศิลป์ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกพะนะว่า มื้อนี้ขอยุติ เพราะว่าแต้มสีน่ะสิเป็นนางเอกก็บ่แม่น สิเป็นพระเอกก็บ่แม่น แต่ก็ภูมิใจที่ได้นำเสนอเรื่องราวของ LGBT บนเวทีของอีสานนครศิลป์ มื้อนี้ขอยุติบทบาท ไปนำกันมีแต่ศิลปินดังๆ เด้ เจมส์บอลธนกิจ อายปาลิตา เขาเจ้าก็สงสัยว่า เอ๊ะ สิพากันไปเฮ็ดหยังน้อ สิไปตั้งวงหรือไปซะใด มื้อนี้ชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปตั้งวง รับงานคอนเสิร์ตวาไรตี้ รับงานผับงานอะไรเล็กๆ น้อยๆ ตั้งชื่อว่าดาวซิ่งแบนด์ ดาวซิ่งแบนด์พะนะว่า ดาวซิ่งแบนด์พะนะว่า รับงานทัวร์คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวาไรตี้ การันตีความมัน นำโดยแต้มสีอนุทัย เจมส์บอลธนกิจ อายปาลิตา แล้วก็ดาราธัญพรพร้อม เจ้าของผลงานเพลงทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งเท่ หั้นนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะพี่น้องเอ๋ย ดาราธัญพรรวมตัวกันพี่น้องเอ๋ย แต้มสีอนุทัยแล้วก็มาโพสต์ว่า มาแล้วครับ คอนเสิร์ตดาวซิ่งแบนด์ ฝากแบนด์หมอลำน้องใหม่ให้แฟนๆ ช่วยเชียร์ ช่วยสนับสนุนลูกหลานพี่น้องอีสานแหน่เด้อครับ นำทีมโดยแต้มสีอนุทัย เจมส์บอลธนกิจ ดาราธัญพร อายปาลิตา รับสมัครเจ้าภาพจำนวนมาก งานผับบาร์ ร้านอาหาร เอิ้นลูกหลานไปซอยกัน ซอยงานน้อยใหญ่ แหน่เด้อครับ ราคาเป็นกันเอง ว่าซั่นว่า เป็นแบนด์คอนเสิร์ตดาวซิ่งแบนด์ ดาวซิ่งแบนด์ เจมส์บอลธนกิจก็โพสต์ว่า บ่ได้ตั้งวงหมอลำเด้อพี่น้อง ตั้งเป็นแบนด์เล็กๆ รับงานตามผับตามบาร์ พอได้มีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องซื่อๆ ครับ จ้างเนี่ย จ้างได้นะครับ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ โอ้ย ก็พากันฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อ ให้พากันปังๆ พากันดังๆ เป็นตาโด่งดังอยู่ดอก มีแต่คนเป็นตาฮัก มีแต่คนมากด้วยความสามารถไปอยู่นำกัน เทิงแต้มสี เทิงเจมส์บอล เทิงอายปาลิตา เทิงดาราธัญพร เทิงใหญ่ เทิงยาว เทิงขาว เทิงเท่ ปังเป็นตาหน่าย เงินคำแก้วให้ไหลมาคือน้ำแกง ไปแสดงทางใด เอฟซีให้แตกจนล้นอังสนาม งานน้อย งานใหญ่ งานผับ งานบาร์ก็ไหลมาเทมาเด้อ แล้วก็ว่าบ่ได้ตั้งวงใหญ่หรอก ตั้งแบนด์น้อยๆ พอได้หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง โอ้ย จั่งแม่นเว้าถ่อมตัวดีให้ เจมส์บอลธนกิจก็ได้พี่น้องเอ๋ย ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อ มีงานหลายๆ มีเงินหลายๆ คันบ่คัน มันมีงานอยู่เรื่อยล่ะพี่น้องเอ๋ย ดีกว่าไปนอนอยู่นอนกิน นี่เขาเจ้ายังออกเฮ็ดการเฮ็ดงาน รับการรับงาน นำความสามารถเจ้าของงัดออกมานำเสนอต่อพี่ต่อน้อง ซอยกันอนุรักษ์รักษาหมอลำไว้เด้อ อีหล่าบักหล่าเอ๋ย สืบฮอยตาวาฮอยปู่ไว้ บ่ให้ถิ่มตายมาไล่สูญ ฮีตอย่าให้หมอง คองอย่าให้เศร้า เสาสิมมาอย่าให้เก่า ฮีตแต่กก คองแต่เค้า ซุมผู้เฒ่าเฮานั้นรักษา อีหล่าบักหล่าเอ๋ย เสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ